Fātata 40% o te mau tio e faʻaʻamuhia ra i ʻō nei i Poutoru ʻo tei mate, te mea e peʻapeʻahia ra e nā tiʻa e piti o te pū o te faʻahotu moana. ʻA tahi roa ra teie faito e raʻehia ai i roto i te hōʻē area e piti ʻāvaʻe, te mea e māerehia ra te maitaʻiraʻa hoʻi o te mau tio i roto i nā piti matahiti i raterehia mai. Là, on enlève juste les mortes, hein, pour le moment. Faito terā i tāpaʻohia nō te piti ʻāvaʻe mai reira nei. Ia tātou e tapitapi i roto i te faʻanahoraʻa nō te parauraʻa ē, mea rahi terā i faʻaruʻe i roto terā area piti matahiti, ʻaita roa atu. Nō te mea, ʻua roto ia tātou i roto te area e ua, e pūpū ai i te ʻohipa mahana, te mau mahana. Tē vai ra hoʻi te tahi mau ʻō hoʻi e ʻua pohepohe i rātou. I roto rā tōna faʻatupuraʻa e tupu mai te iʻoa. E fifi tirotiro ānei, ʻaore rā te huru o te reva, ʻa tiaʻi noa ai te mau hiʻopoʻaraʻa mai roto mai i te pū māʻimiraʻa, ʻua faʻataʻahia te toeʻa o te mau tio maitaʻi, numera, faito, tuʻu atu ai i roto i te mau ʻete ʻāpī nō te pāruru i te faʻahoturaʻa. Tous les mois, on va avoir certains paniers qui vont servir de témoins. ʻUa rau mau ʻete i faʻataʻahia, e maoti teie rāveʻa e roaʻa ai ia mātou i te hiʻopoʻa maitaʻi i te faito o te mau tio i pohe, e aha te ʻāvaʻe i te tupuraʻa, hiʻo atu ai e tē tūʻati ānei rā i te huru o te reva. E tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻete i faʻataʻahia nō te mau hiʻopoʻaraʻa hopeʻa matahiti i te reira, nō te faito ia i te manuiaraʻa o te hiʻopoʻaraʻa. Quelle est la survie globale ? I au i te manaʻo o te tāvana tuhaʻa nō Poutoru, te tauiuiraʻa o te mau anuvera te fifi o teie ʻohipa, toe ra i te haʻapāpūraʻa, te mea rū ra i teie taime, te ʻimiraʻa ia nāhea i te tātaʻi, ʻia ʻore te feiā faʻaʻamu tio e fifihia ananahi. 10 mahana, ʻaita te ua i faʻaea nei o mātou, te ʻori i pāti te tāfifiraʻa, nō terā manaʻo, nō te mea terā taime, e tari mai ia te vari noaʻa nō tana roto mai te paʻaʻa nā vai, nehenehe parau e mea faufaʻa atoʻa teie mau tuatāpaparaʻa, tā teie mau ʻaivānaʻa nō Tahiti mai. I roto e piti ʻāvaʻe, e rave faʻahouhia te hōʻē hiʻopoʻaraʻa ʻāpī, nō te faʻataʻa e tē tāmau noa rānei teie ʻohipa, ʻaore rā ʻua ʻore roa.